Khai le de na ki thek na le hi ne te tam gen nok ke ni. Tu jing sang tu sun hun a hi ki kup ding. Lai Siangtho hun phen hi lai a suak sak khen ang yin. Piancilna a lian 21. Piancilna lian 21 na sung hi. 21. A neu 9 pan. A lian 21, a neu 9 pan 21 na dong. A sau pi hi na hi zong in a, a vek pi in sim suk ke ning. 17 le 19. 17 pan 19 sim le. Pathian in patang naupang kah na aw za hi. Pathian vantung mi in vantung pan Hagar pau pih a, Hagar aw, bang in nang hong sin gim sak hiam? Lau ke in. Pasian in naupang kah na awging za zo hi. Ding in, pai in la naupang hong in la pai pih in. Ama i suan le pal sung panin minam lian khat ka suak sak ding hi, a chi hi. Tua chang in Pasian in Hagar mit vak sak a, ama in tui khuk khat mu hi. Ama pai in savun tui thawl tawh tui dim a naupang pa, a tapa a pia hi. Johan lian 20. Johan lian 20. A neu 10 pan 18. A vek pi in sim nawn ke ni. Johan lian 20, a neu 10 pan 18 hi na. A vek pi in sim nawn ke ni. 15 na. Numei aw, bang hang in kap na hiam? Na zon mi pa kua hiam, chi in Jesu in dong hi. Numei nu in tua a dong Jesu pen huan nei pa sa. Ama a kilak khiat na mun na thei le, siapa aw, koi lai a om hiam hong gen in. Pai in ama luang ka va lak ding hi, chi. Jesu in a Magdala Mary tung a bang chi hiam chi le, Mary aw chi in a sam hi. Mary aw chi a sap khit chang in, Mary in a Rabboni chi in a dawng kik hi. Hi kammal Rabboni chi pen Aramaic kam in siapa chihna hi. Tua teng tawh tha a ding hiam. Ute naute, America gam a tutung a nihveina kong zin na hi a. A masa kong zin a hi a khual zin koi koi zong man lo in a. Hi a i khawpna deu a Connecticut a New Haven a Yale University Divinity School a paper presentation, paper reading saran phat pawi khat om in a, tua lai a kei zong kisam a. Khat vei New Haven kim, Connecticut, Boston, New York, DC zong tung in a, a hi hang nipi ni tawh kituak lo a, i mi kikhawm, koi koi a kikhawm man lo suak in. Tua lai in ei mi lak a kihel man lo in a, New York a sia, New York te kia kihel kha in. Tu tung ma wa kong zin a hi le, ei mi lak a kihel koi koi kha in a, pawl tuam tuam a zong hi dan ma na pulpit kun na lua koi koi hi in a, nuam sa mai in. Ko mawh sang in a kipawl ching zong na, pawl tuam tuam a, hi dan in kipattah na le kikep na le kihan thawn na, biak na sung a nau ma hi man in a, nak pi tak in a nuam ing. Tua ma zong ka gen koi koi thu hi a, tu sun in a ei teng zong na, tua ma gen le hang chi ing ti ya. Ka thu sin nau pen kal li pi hi na, intensive tatak hi a. Tua khit teh kal li pen study tour chi na biak na phual pi za deu hi LA, Salt Lake City, Atlanta, tua te DC, DC pen biak na hi nawn ai be. Kong pai nung a kal khat sung yang na. Thu hong sin sak sak, thu hong sin sak sak u tak te ka lung himawh khat om ina. Bang lung himawh hiam ci leh, America pen biak na lam a hat, leitung a mission a puak koi koi leh a khanglo mahmah ci a i zak, a minthang vang vang, a minthang vang vang hi a. Ahi zong ina tutung ka thusin na kal li sung ua research tuamtuam leh biak na lam makai, mipil te thugen na research ong lah lah, ong lah lah, ong lah khiat u tak te. Pasian thu sung a thu um leh Pasian tawh a kizom viu viu a citak tawm mahmah ta hi. Za a 50 nuai bek hi, tawm kai. Tua research ong lak, ong gen gen na lak ua, za a 80 bang in bel Pasian om hi ci in bel um ci. Pawlkhat in bel Pasian zong um lo. Pawlkhat in bel Pasian bel om mah bel aw ci in, um na pia hiam, biak na na nei hiam ci le la nei lo. Pawlkhat lah kei pen Baptist hi'ng, Catholic hi'ng ci in a. Tua hi leh kikhop man man na pai hiam cih ciang, kum khat khatvei zong kihel zel sa leh a ci pen tam mahmah ta in a. Man man a kihel pen 44 leh 46 kikal. Tua zah bek pha ta. Kei ngaihsutna tawm tawh kei ci ngaihsut tak teh America gam ah, America gam mite in a Pasian hau lua ta hi'n teh. Pasian tam lua hi. Pasian tam lua hi. Pasian tam lua ahih manin a, tua lakah Pasian tam lua ta ahih manin, hih America gam a kiphuat cil lai a, the founding fathers cih mah bangin a kiphuat cil lai a, Tapidaw masate, biakna makai masate in a a thungetna uh leh a lametna uh pen bang hiam cih leh, America gam pen a city on the hills, mual tunga a kidawk, mual tunga a kilang, mual tunga khua, khuapi gampi hi ding ci a thungetna uh hi a, tawpi khat sung hi mah taleh, tu-in a damdam in a Pasian kisawn khiatkhiat, kisawn khiatkhiat a, damdam in America gam a na phut cil pute pate i vision tawh kigamla pianpian leh kilawmsa ing ei. Tua lakah Zomite. Ei Zomite bel a ci tawm leh minam tawm hi in a, a diakdiak in a minam lian khat tawh kikhawl kha lehang minam liante thupi a sa baih phadiak Zomite hi hang. Tua bang ka ngaihsut tak teh Jews te pen thupi sa mahmah kai ve. Egypt gam pek pan a minam lianpi lakah bawlsia in a taleh tu dong mah identity na nei tentan in a. Dalai Lama lamdang sa mahmah ci. Dalai Lama makai in a khatvei Jews makai khat dong. Bang hangin a Jews te gam mi tang ta ko mi tang ta ta thu nei ciang kibawlsia mahmah, kibawlsia mahmah napi-in, bang hangin tu dong hih dan a no i hihna, no i pianzia kemcing zo na hi uh hiam ci-in a, khatvei dong hi ci. Leitung biakna makai tak hi in a. Tua hi manin a Zomite in a i pianna, i hihna, hong lamsang Pasian i mangngilh khak ding pen ka lunghimawh hi. Zomite zong kipil ta hi in a, Zomite zong kisiam ta hi in a, internet khawng ah leh mi kikupna khawng ah sim kha in a ka za kha, pawlkhat om a. Pawlkhat in bang ci hiam cih leh, Zomite pen Pasian hong hehpihna lungdamna, tatkhiatna thu Christian gospel hong tung ta kei leh, leitung i khantohna in hong pha lel ding a, khangto lel ding hi hang, Christian gospel hang hi zenzen lo hi ci-in a a gengen, a tangkoko Zomi mipil pawlkhat zong ki-om ta hi. Ahi zongin nu leh pa, u leh nau, tua hi ding sangin a, bangzah tanin leitung khantohna in hong pha ding phial zongin a, ei Zomite pen Christian gospel lungdamna thu in hong pha, tua in i mit hong honsak a, vantung thupha bek hi ke'n teh leitung thupha hong pia, hong lamsang in a, a manlang takin a kum 100 sung hong lamsang a, tu-in a missionary hong semte gam ah pai kik in amau kiangah missionary sem dingin hong lamsang pen, bangbang ahi zongin a lungdamna thu mah hi, ci nuam hi a. Amen. Kong pai masak ni a Yale ah, Divinity School ah Yale pipa reading visa ka siauh tung a, consular nu in a thu dang bangmah hong dong vet lo in a, visa hek kawmkawm a, thu khat mah bek hong dong ning ei, nong dawn nop leh hong dawng in la, nong dawn nop kei zongin nang tung dong dai, hih pen visa tawh kisai thu om kei ci. Hong dong aw, hong dong aw ci'ng. Tua leh no Zomite pen bang hangin a, nitumna gam lam ah pai lehang, kampi kamtak hong zang ning in a, nitumna gam lam ci ni, ci phot ni kampi kamtak, nitumna gam lam pai lehang leitung a biakna a na tu mahmah, a na ham mahmah Hindu biakna om a. Nisuahna lam ah tuak suk ziau lecin zong biakna a kician mahmah Buddha bata om a. Tua tegel kikal lakah om no Zomite pen bang hangin a Christian suak didi na hi uh hiam ci. A didi bel ei pau ka behlap pen, a Mang kam ah didi bel hak sapu men ci. Amau zong nei didi hiam thei lo, didi bel mah pen. Tua bel baih bilbel lai ciang a. Hong dawng thei lel ning ei ci'ng, dawng pah keng. Khatna, bang hang Zomite pen Christian hi didi ka hi cih leh, Pasian in hong it hi ci keng. Amen. A nihna, sanggam Hindu te leh Buddhist te'n Zomite hong it lo hi ding hi ci keng. Ka cih leh amah Zomi ba ba. Hong ngai zenzen bang hi leh, Buddhist sanggamte bel hong ngai zenzen in la missionary bang sem leh, a biakna siate mah zong biakna sia ki pe ding kai ciang a, tua tha mang bok bang, a sam bang met tol ven cin phungzi puan bang tawh kilawm dep ya ma mong teu tawai ciang a. Ei khawng mah noi tu kei khawng ve ni, thadu thadu ci-in la ashin phaya ci kiaukiau mai thei. Ong i lo zong Pasian chu hai du be. Leitung a biakna nam nih bekbek om hi na, kei theih dan a bang leh. A khatna pen bang hiam ci leh mihing ten Pasian zong ua. Mihing ten amau ngaihsutna tawh Pasian bawl tawm ua, amau sang vanglian zaw khat om leh kilawm veh cin zong ina, a zon zon tak teh Paul ina Roma laikhak sunga na lampial khin uh hi ci. Mihing ten ngaihsutna tawh Pasian zon tawm hi a, mihing ten ngaihsutna tawh Honpa ong gumkhia ding kua hiam, mihing ten ngaihsutna pan sihna pan nuntak tawntungna kuan ong kha ding hiam ci, mihingte zon tawm, mihingte zon tawm hi a. Ahi zongin eite pen Pasian ong zong hi. Amen. Pasian in mihingte zong ahih leh, Pasian mihingte it a hotkhiat ding ama hehpihna tawh ong zong taktak ahih leh, Zomite ong lim zon pen hi a ci nuam hi nge. Zai lai zang kisai kei lo mete. Kha Siangtho ba bang hi a. Kol zang a Pasian sem sem kim lai pen. A kisai kilkel lo. A ngaihsutna uah zong om kilkel lo. A kial mahmah. A nin phingpheng a, a nam phitphiat Zomite lakah ong pai lai zang ci pen. Pasian mihingte zong ahih leh, Zomite kana a zon om lo ding hi leitung ah. Bang hang? Biakna khawng sin nuam ci mah ni leh, i nitumna lam ah, Hindu bang ta pen, eima Tapidaw biakna ma kum 3000 bang a om sa. Buddha bang ta Christian gospel tun ma kum 500 bang a om sa. Tua kikal lingleng a Zomite ong zong ci pen, Pasian ong it taktak leh ong zong taktak hi ci na theihsakna khat pen gen nuam hi a. Tua mani na, eite ong lamto pen leitung khantohna hi lo a, Pasian ong hehpihna hi, amen. Pasian ong hehpihna tak hi. Tua pen thumasa gen nuam hi a. Tua mani na tuni tuni sang zong na bang te, lasa zong ka mu teh tha ngah mong kai. Ka kikhopna khempeuh a praise and worship a makai, a naupang penpen pen hi pawlpi nge a lian ci. Na sel wai mai. Sa mu tong pau zang mi na. Ka mu khempeuh leitung a, kei mu na tantan, kei pau na tantan a, praise and worship makai a bel, hi lai ma na sel pen sai. Til til kei hiam ci. Na sel wai mai. Ka mu ci lai. Ka mu ci lai, no, a lai sai. Hi bel praise and worship ka mu lakah bel leitung a naupang pen in ci cia. A man bang kizaihpa, internet bang a suaksak wai piang leitung a. Naupang pen lum mai ma, bang na mu ngei hiam mun na thei lo kai. Ka ma mo na mu ngei hiam mun na. Mu ngei lo mun te. Amen. Lam-et om hi mun te. Tua mena i lunghihmawh tua ka cinna khen tua Zomi lakah ka gen gen, ka gen gen pen. Tua mena nute pate aw, tate naute pen i ong lamsang a, ong pantah a, suahtakna ong hia i Pasian, i Topa Jesu ong hia na, ong hehpihna pen, i piak theh gam lakah na sa ten ding hi. Tua mena na i tate naute tua gam koici bangin pedi pedi ni hiam ci pen, thu ngai nai sak ni ci. Bang hang? America gam ah biakna ong khangto hedet, ong khangto hedet khat om hi na. Tua pen bang biakna hiam ci leh Islam biakna hi. Khangto hedet, khangto hedet. Tua bang pen American kumpi leh mikang te na a tangkokhia ngam loh hang, a ong khan nop loh hang, 100 ah 15 bang pen Muslim hi ta hi. Khangto hedet, khangto hedet. Salt Lake City ah ka va pai tak teh, tua lai mun mah zong, The Latter Day Saint Church mah te, tua mit rum ni po pi te Mormon, tua biakna zong ong etpih uh na. Hi ta gea pen, biakna khangto mah, America ko ma tu laitak a. Tua te ka va mu tak teh, a dang dang ka lawm ten bang mu ni hiam te, kei ba Tapidaw mit tawh en kai ciang a, ka va mu tak ciang etteh huai pen bang hiam ci na, a tate na pattah mahmah hi. Muslim te ta leh, Mormon te ta leh, a upna sung uah a tate pen information za nei uh hen, thei nei uh hen cih bek hi lo ina, change, hih upna in a nuntakna uh khel in kip kho hen ci-a a na pantah na hi mawk hen. Tua mena nute pate ute naute aw, i tate naute pen Christian gospel, i Topa Pasian ong hehpihna, i Topa Jesu ong hotkhiatna pen za nei uh hen cih bek hi ke hen la, a nuntakna mah uh zong khel leh cih pen nakpi tak a sep huai khat hi ci na tu tu kong mu khiat khat hi. Mormon te bang ka hopih tak teh, kal khat na khat vei ka tate uh, ka innkuan hun ka pia ua, a nu in Lai Siangtho sim leh, a pa ina tua Lai Siangtho pen hilhcianna nei. A pa in Lai Siangtho sim ka lai leh, a nu in Lai Siangtho hilhcianna nei a. Kal khat ina khat vei peuhmah ka innkuan bup ina kim ina Lai Siangtho sim khawm in thu ka kigen uh. Ei a ding in haksa pian inteh, ahi zong na hanciam mai leh, a gen huai khat leh a kipat huai khat hi ni hi ci na, tua pen gen nuam hi a. I Lai Siangtho sung a pai le hang, lungmuanna taw khuadak ni. Abraham in a Pasian hehpihna taw, Pasian thupha taw, tapa ni nei a. A masa pen a sila nu a hi Egypt gam pan a nga Hagar taw a nei uh tapa hi a. A ni na hi le Sarah ma taw a nei uh a tapa hi. Alian 21 na i sim tak te, aneu 8 na pan, Isaac zong gol ta, Ishmael zong gol ta. Ahi zong in a kimawl tak te, naupang kimawl ci tak te, a u zaw, a gol zaw in a, nau zaw pen khat vei ciang bawl gawp hi in a, hi mai ta maw, tua pen Sarah a lung nuam lo maw. O, hi te gel pen inn lua khawm thei ngawl ai te, khat a pusuak kul ding hi ci. A tawp na te, Hagar te nu ta pusuak, hawlkhia ta hi. Abraham pen a lung nuam pen lo. A hawlkhia, a hawlkhiat tak te, a tawp na tak te, senel gam la ka va pai uh a va tung uh a. Tua a tun uh tak te, a gilkial, an bei ta, a tui uh bei, a tui thawl bei ta. Ci na ding thei lo in a, a tapa pen dangtak gilkial in a, a si ding pian thei tai. Nu ci te a lunghimaw a, a tapa a ding in tui pen va zong kawikawi le kilawm sa, ka i sim tak te man lah man ma, ahi zong in a tapa gilkial dangtak bawl ai ciang a, singlim no khat va gam khang zan le tua nuai a va sial ven cin, tua khit tak te leito lam a va zong ven cin, a tapa taw ki gamla in a, au zak na tan, tan na. Tui va zong ven cin mu lo te, a tapa taw ki gamla lua tai te ki lehkik. A et tak te a tapa na si nai sam lo. A, ngai ka tapa hing lai lo maw ci, gilkial dangtak. Tua khit tak te leito lam a va zong pen mu lo, ai te leilu lam a va pai sel. Va zong zong ni sat lak a, va zong zong, va zong zong ni nga ka mit kha bawl kai. A tawp na te mu lo in a. Ki ci thei nawn lo, tan nai va tan. A hehpihhuai dan hi, a nu a hehpihhuai dan. Bang zah ta hehpihhuai hiam ci le, a tapa pen ama ang sung le, a mit taw a mu a, a tapa si ding pen en ngam lo thong. Thong lo. A tapa i aw bei ding in cikciang si ding hiam ci a gal khat khawng pan a ngak gige, ngak gige. Ama mit nuai a a si ding a phal lo laitak a, hehpihna aw za in a, tua te na i sim Lai Siangtho tak mai. Bang hang na lunghimaw hiam? Tho in, na tapa khut a len in la phong in la pai. Thupha minam lian pi suaksak ding. Tua khit tak te Hagar i mit honsak a. Tuikhuk khat mu in a, tua tuikhuk pan tui tawi a a tapa pia in a, a nungta in a, nungta in a minam lian pi khat in a Pasian bawl. Khat na, Pasian thupha piak nop tak te, i thei ding a. Pasian thupha piak nop tak te, hong hawlkhia hi. Hong hawlkhia. I khamuanna, lungmuanna, om te security zone. I lungmuanna, i lungnopna om na mun a i om tak te, i khangto khol lo le maw mai a, le i tung pai ciau ma. Pasian thupha piak nop tak te, hong sawlkhia, hong hawlkhia, i kei le i zum nasep pih khat khawng pen, hong nawngkai kai sak, hong gensia sia, hong hawlkhia khia, hong nawngkai sak sak, hong nawngkai sak sak. A tawp na tak te, i ki pet khiat tak te, i thupha sanna bul zong hi kha hi. Nu le pa u le nau, tu zingsang tu sun in a. Hi lai mun ah ki khop tak te, Pasian thupha sang lo ding ki sa. I gam i lei nusia a, a paikhia na hi ve ua. Tua in a tu ni gen nop a, Pasian thupha piak nop tak te hong hawlkhia, hong sawlkhia hi. Abraham, Pasian i kamciam na khua a paisak ding tak te Pasian in a nu a pa kiang, a nu a pa sang mama, a nau a u kiang pa nu a pa sang mama. Paikhia in ci, paikhia miau miau le kei mah ka pai na ding zong thei lo. Sawltak te tangthu sung a, nungzui te in amau te nuam ki sak gei, Khasiangtho taw ki dim gei in a, om gei nuam sak gei, nuam sak gei. Amau le amau nuam ki sak gei, mau kei ca tong pai kam pai khang mangngilh in a, a tawp na tak te, Pasian mai a na sem in a, bawlsiatna tuak in, leitung bup a ki zel in a, tai mang un, tua cin te lungdamna thu ki tangko hiau te. Amau teng bek in kha dom khop, thu ngen ngen, kha thang a kei nuam a ki sak uh pen, Pasian in a lem sa lo. Mun no te va kawikawi la ci pen mangngilh maw, khawi ciang bawlsiatna tung, bawlsiatna te ki theh thang pan lungdamna thu ki tangko suak to. Pasian in a thupha piak nop tak te, na lamdang a bawl tak te, hong sawlkhia hi. Tua man tu laitak in a i Zogam, i Kawlgam i nusiat tak te, i lunglen hun zong om kha ding in a. I lamet bang lo in a, haksa i sak hun zong om kha ding. Chu sa kham lo khat taw ka ki ho. A lung ke ke ngawl, gam lam a cia ki ka pha hiam, Kuala Lumpur sang zong, pe haksa zaw mai kei, pe nuam zaw mai aw ci ke ngawl. Bang ci na maw, kha lai sa maw te, sia maw. America tun phet te, a ki hau pah ziau ding ka sak na hi het kei maw ki ci. Gam thak a zuan hi hang a. I pu i pa te i pianna nusia in a, gam thak i zuat tak te, i ta te, i nau te, i tu te gam a zuan hi hang. Tu laitak a tung tawm te, i tun sawt nai lo, kum 5 maw, kum 10 maw i pan ding. Ei te pen i gam i lei nusia in a, i ta te khua a zuan hi hang a, ki tel dia. Tua hi man a nu te pa te nen na sia ma maw ken thu nge sa kei man in a. I ta te, i tu te pen amau gam a khang suak ding, amau gam a ei a va vai hi hang, amau gam a ei a va teng hi man in a, i ta i nau te pen gam mi hoi hi ding, pattah ding, tavuan nei hi hang. Lawyer ding, governor ding, engineer ding, senator ding, pattah ding tavuan nei hi a, vaipuak nei hi a. Tua hi man nu le pa, u le nau te aw, i ta te i nau te pen Pasian thu sung a i piak thei gam, i piak khit tak te, gam mi hoi hi ding in a, na na pan ta un. Ni khat ni tak te America gam a mi te na, hi hi minam te pen minam dang migrant veve a, tuam pian veve aw ka ci ding pen u. Dr. Hre Kio in a Indianapolis a set zung khat tua min a, tua set zung a te in a, na sem ding pen Kawlgam pan a te dei uh hi ci. A diak diak in a, ama pawlpi pan a te. Nasep khat kisam ahi le ama kiang a manager te pai in a, pastor ong na set. Tua nan tua nan mi na mi nong zon sak thei diam ci hi ci. Tu tung a MIT a thu gen a again sit set hi. Tua na za nuam hi a. Bang hang, Zomi te pen citak uh hi ci, Sia Hre Kio pen. Na citak bilbel un a, upna taw na hanciam na citakna. Tua lai maw na company ten dei mama, bilbel in tua pen zong Pasian thu ahi ci. Tua hi man gam mi hoi ding na, min a pan ta un la, pan ta ni na, ni khat ni tak te, Pasian a lam sang. Pawlpi a lam sang. Lungdamna thu te ci a pang. I ta i lamtak hi ding na. Hanciam ni, thungen sak ni ci na. A masa gen nuam hi a. Tua a masa gen pha ni. Pasian thupha piang tak te hong hawl hi a hi. Ong sawl hi a hi. Tua ong sawl hi tak te, bai lo hi. Puk si dek tak ai hi ta, nu ta, Pasian thupha piang ding tak te. A tapa si sua dek tak. Tua hi man a ei, tu a tung thak te pen nasep tak te zong haksa ding, bang hang, ei pen zan ma, kum 10 hong pha pan ai tun. America mi te pen Sen te Japan te, America gam a sui kham. Nasep ta ka suak tak te, meileng lampi hon ding a Sen te a lom lom a, Japan te a lom lom a tung. Tua khit tak te, galpi masa hon khat tung, galpi nihna khit tak hon khat tung leuleu. Tua khit tak te, 1960 po te, Vietnam te a lom lom a tung, Vietnam gal khit. Ei pen zan ma mi hi a. Tua hi man a nu le pa, u le nau te, Pasian thupha piak ding mun a, a nawk cil, lo a vat cil te hi hang a, khaici tuh dia ki pan pan hi hang. I khaici pen i ta i nau te hi. Lo a vat pan hi hang, ham a hal ding i pan hi hang. I khaici tuh ding bang. Ei ma a na tung sa Vietnam te, ei ma a na tung sa minam tuamtuam te taw. I kidem lo mawk le, eima gim ding hi hang, bang hang, ei zan ma mi hi hang. Tua hi man in a, eima khekhap taw eima nasep taw. I piak khiat ding i tha, i sep khiat ding na tampi tak om a, tua pen gim kisa kei ni, bang hang hiam ci le, khaici tuh dia ki pan pan hi a. Den a praise and worship masa makai te maw. I tu i tanau te khaici a tuh ding pan. Tua hi man in a, hanciam ni. A nihna gen nuam. A nihna gen nuam. A Lai Siangtho mun, alian 21:19 na. Pasian in a Hagar mit hon sak a. A pam a tuikhuk khat mu in a, tui tawi a, a tapa pia hi ci. A den ma, a tapa in tui zong zong, leilu, leitaw, nisuak, nitum, na kam zong, kawi zong ke, a mu kil kal lo pen, Pasian hopina za tak te, a mit a ki hon tak te, a gei a tuikhuk om, oasis om na hi maw, ama mu lo, om lo. Tua hi man a tu sun a nu le pa, u le nau te, i thunget ding pen, Topa, ong khuadak sak ngam in ci ding kisam hi. Khuadak ngam ding hi a. Bang hang, Pasian thupha piak ding ong sawl khiat te i hi man in a. I mit te hong ngam in a khuadak ngam ding hi a. I khuadak kei le mi nuai om ding hi a. I khuadak ngam na ding, i mit i hon ngam na ding, nuntakna tuikhuk pan a tui a luang, i tawi khiat zo na ding in a, Topa, ka mit ong hon sak in. Ong hak sak ngam in, ong khuadak sak ngam in, ci ding pen i thungetna hi sak in. Topa kiang pan a hopina lai sang ding bun nei hang a. Ahi zong in a tu lai khangthak Zomi te bel, Pasian hopina sang, ei hopi ding pen kin tek in a. Ei bek in hopi nuam, Pasian pen ei bek in hopi nuam, ei hopi pi in a. Ama hong thuk, ama hong dawn kik ding man zong thei man lo, amen ci in pai in a. Tua pen thungetna i dei bang hong tun lo te nua ki lai, he lai. Thungen nuam lo lai. Ama hong hopi ngak man lo in a. Ama ong hopina za a, Hagar bang a. Ama kiang pan a ong pai lungmuanna nga a. Ama kiang pan a ong pai hopina i nga na le, hak ngam ding a, khuadak ngam ding a. Tua ahile eite mailam ni, mailam ni mu ni hang a. Tua dinmun sang, tua dinmun i om sang, mailam a kicing zaw le, a zai zaw le, a sang zaw ah kalsuan ngeingei ni hiam ci te i thungetna hisak ni hiam. Magdala Mary. Denai simna, Zohang lian 20 na. A Topa na nuntak na sawng ni thum khit le tek ka tho ding hi, nuntakna ka thokik ding hi, ci in gen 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 sa hi na. Ahizong a dai ho hun tak te lunghimaw veve Magdala Mary pen. Numei thupi. A kisapna mun ah pulak te zong numei ma na hi zel na. Hi lai zong numei ma. Magdala Mary zong zingsang khuavak tung a pai hi na. A va en le, a han zong tung nai lo, a Topa han kongkhak pen na kihong vem mawk a chang a. Bang ci hiam ci zong thei nawn lo le tai kik nungzui te kiang. Tho di vua, tho di vua, tho di vua. I Topa han na kihong mawk lo maw, ci ta. Te Peter zu le nungzui khat tai. Zohang ma hi kha yal le. Zohang pen a kum tawm zaw tak cia Peter zu taw a tai huan na a, ma khel le na Zohang ma zong tung masa dan hi, Lai Siangtho na. Pa khat te Peter taw a ve tu le om lo. Magdala Mary bel numei ahi chang a, a nung a nung tun. A lawm te ciah, ama bek tua lai lungleng. A et le, a sung ah vantungmi ni om hi na. Hi lai om nawn ngawl hi. Tua lai tak a, a nung ah khe khat ging za, khe ging za, hong hei hang le. Mary na, huan cing pa sa, ci ahi sa. Zong kiho ve. Topa Jesu hopi. Numei nu awng, bang hang na kap kap maw na hiam? Hi lai bang hang kap kap ni hiam, zing tu tu? Mary na Topa aw za napi, a Topa hopina za napi, a Topa ahih lam thei lo. Sia pa awng, huan cing pa awng, hehpina taw, ka Topa pen hi lai mun pan hemkhia na hi u le, ahi ke le, mi khat pen la hi le, kua la hiam, kuai lai hemkhia na hiam, hong gen ta pe un. A ki hemkhiatna mun pan na, tua ki ding hi. Tua le a Topa hopi kik. Mary awng, a ci tak te, a bilang kihong, a mit zong kihong. Dena a hopi pi pa pen a Topa Jesu, a nungta Topa Jesu na hi mawk. U te nau te, nuntakna tua dan ma tam vei pi tak e. I Topa hopina aw za di tu ki bang na piang le tung vang le na, i lungkhamna, i sinkhamna, inn lam hopi pe le sum khak in ci den ke te, buai ke chang a, kha veve. I Topa taw i kihona. Kei gamdang ah sang ka ka sung sung kum ni dak dak sang ka, sang ka a thei sa. Hampha ka kisa dang. Inn lam pan a lai ki khak ziak ziak. Pawlpi te na khangno camp nei nung na. Sia sun taw za kisam. Tua ina, tua lai mun ah youth camp om di mun taw kisam. Pawlpi van ni music leading mun taw za kisam. Email tu ziak ziak, hong ziak ziak ina. Muang ci tang ki muang. Hong kisam a mun tua za muang. A tua hang tek khawi sak tak te i Topa i gei Jesu na om pen, i gei ah ding a hong hopi pi na om pen ki za lo in. Ahizong Mary na a Topa hopina aw a zak tak te, a Topa hi lam thei a. A Topa pen mu in kiho na. Lawn zong a le nawn ahi na Topa, Lai Siangtho in ci. Tua mana, i Topa Jesu zong i gei ah om om, kongkha kong kiu kiu, eima taw om khom kiu na, i zak lo hun tampi tak om mana. Ama taw kiho mana, ama hopina aw i zak nak le, i Topa Jesu ma zong mu pa di hang a, nuntakna tui, Topa Jesu, nuntakna Topa Jesu ma taw kimu di hang a. A thokik a nungta, lametna hong guan i Topa taw kimu in a kalsuan khawm thei ding hiam ci pen ka gen nuam hiam. Tua mana nu le pa te, u le nau te, Pathian in thupha hong piak nuam na mun ah hong ki sawl hiat lai ta hen. Lungmuanna taw kham tak a khuadak ngam ding, vision tampipi a nei zo ding, vision lianpipi a nei zo ding na, Topa na i tankim ciang thupha hong piak sak hen. Amen. Tua hang mana zo ni khat ni tak te, te ci a pang kim tak ni na, Topa Pathian na thupha hong piak sak hen. Amen.